Shvngbe svng pàmvrà pø̀í we pèmènvm chvngmaq dèni nònggùn lushìlv́m mòngkà ciq nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 47 ciq kèní 54 ciq høq rølv́m íe. Namaq nø mèhøt lóngnønge, kadø íe wani nvkup nvkàng maqí shvt yà ngà we kàcvtutshúrì dvgv̀mrì nø namaqí ni dècøpnønge. Namaq nø nvkup nvkàng maqí shvt yà ngà we kàcvtutshúrìò dvgv̀m svng dècøpnøng we taqkèní angmaqí wà yà ngà lùng svng namaq gø na ránøng nø dèbáshìnøng we í dv̀ng wae. Yadø í rvtnø gvray cìtnøtní shø̀n yà ngà we nø kàcvtutshú gø dvzv́r gø ngàí angmaq yv́ng svng dvzv́r dakngò nø angmaqí shatnò we gø tiqmaq vl longe. Dvshá dvki vrèò we gø tiqmaq vl longe wae. Wervtnø rvgaq angké svzøng yà ngà yv́ngkèní yakaq Abel shvwi shvyǿ yà ngà ni kèní noqngø̀m tø̀ng nø nvng shvrúngrà vní lùng dvhø̀ø shvmv́ng yà ngà pè Zakaria ang shvwi shvyǿ yà ngà ni høq kàcvtutshúrì angmaq shvwi shvyǿ yà ngà we mv̀ngrø̀ nø yamvre cèrì svng shvri daqòe. Ngàí v̄la nìni jø̀ngjǿng mvrà yarì shvngbe nø yamvre cèrì kaq svng ni tuq daqe. Dvrá shvrarì namaq nø mèhøt lóngnønge, kadø íe wani shánøt bvnya shv̀msoq puq lùng nø namaqí èlv́ngnøng nø namaq vdè nø mègùngnøngke. Gùnglv́m warì svng nø rá namaqí nàgámnønge a lòe. Weyv́ng kèní Yesu búngá mì dvgvp dvrá shvra mvdò nvng Parashirì nø ang svng vtv́ngshaq shvngōshì nø mvme dang mvme pv̀n ang svng rø tnò sórí angkà kèní ang svng shvwá lúnlv́m rvt dvzaqshìe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngsvrùng laq tuq dá.